Bapa mama saudara dong, beta senang ini hari bisa jumpa dalam acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum katong dengar renungan, mari katong berdoa supaya Tuhan Allah pung Roh Barisi pimpin sang katong. Mari katong berdoa. Tuhan Allah, terima kasih bambanya untuk semua, Tuhan Allah. Sekarang katong mau dengar renungan, tolong kasi katong Roh Barisi, Roh Kudus, supaya katong mangarti apa yang Tuhan Allah mau di katong pung hidup. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Saudara dong, renungan ini hari katong ambil dari buku renungan Wasiat dan dia pung judul Batahan Sampe Akir. Bacaan dari Injil Matius pasal 23 ayat 37 sampai pasal 24 ayat 14. Nats yang jadi katong pung pusat permenungan di Injil Matius pasal 24 ayat 13. Beta baca kasi katong dalam Alkitab terjemahan bahasa Kupang. Dia pung bunyi, "Ma orang yang bertahan terus sampai mati, pasti Tuhan Allah kasi salamat sang dia." Mama saudara dong, waktu pandemi COVID baru muncul, orang dong batanya, "Jangan-jangan ini su waktu kedatangan Tuhan dan dunia kiamat?" Orang tanya bagitu ju waktu Rusia dan Ukraina perang. Orang dong suka hubungkan hal-hal yang luar biasa dengan hari kiamat. Memang pertanyaan tentang dunia kiamat su lama orang suka tanya, termasuk waktu Tuhan Yesus masih hidup. Matius catat, kalo waktu Tuhan Yesus ada mangajar di Bukit Zaitun, murid dong tanya di Tuhan, "Kapan dunia kiamat terjadi? Dia pung tanda apa sa? Kalau Tuhan mau datang, trus hari kiamat tanda karmana?" Tuhan Yesus itu waktu sonde jawab. Tuhan ju sonde kasi tau kapan dia pung waktu. Tapi Tuhan Yesus kasi tau tanda-tanda kermana waktu Tuhan datang dan tanda kermana waktu dunia kiamat. Dan Tuhan kasi nasehat murid dong untuk waspada karena penyesat dong kerja keras untuk bikin rusak Tuhan pung hubungan dengan manusia dan semua ciptaan. Ada banyak orang durhaka yang bikin cinta kasih ke makin ilang dari manusia pung idup. Tapi Tuhan nasehat bilang, orang yang batahan tarus sampai mati, pasti Tuhan Allah kasi salamat sang dia. Tuhan kasi pesan supaya murid dong pegang babae iman dan tetap beritakan Injil Kerajaan Allah. Saudara dong, nanti waktu dunia kiamat, orang yang batahan tarus dan setia deng Tuhan pasti dapat salamat. Meski bagitu, tantangan akan selalu ada selama idop di dunia. Tapi yang pasti, kalo terus kabarkan Injil, maka katong dapat idop kekal. Refleksi bagi katong, tanda-tanda Tuhan datang dan dunia kiamat sonde bole bikin murid Kristus taku, tapi harus batahan dalam iman. Amin. Mari katong berdoa. Terima kasih bambanya, Tuhan Allah. Katong mohon kasi katong iman supaya katong batahan sampai di Tuhan pung waktu. Dalam Tuhan Yesus, katong berdoa dalam syukur dan serahkan hidup ke Bapa di sorga. Demikian renungan untuk katong ini hari. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan bagi ini video ke orang lain. Karena dengan begitu, katong su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Tuhan Yesus berkati. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.